Ên ꞌmen ꞌpứng ꞌmen ꞌcới pay, ta ꞌva pay ꞌcốn pay. ꞌCợn khay pay dam, pay dam ꞌi ꞌPiếng ꞌquá khay ꞌnạ. Ngắm ꞌhọt, ꞌva hên, ꞌla hên ꞌi ꞌPiếng ꞌnăng hên té ꞌkị ꞌmen ngắm ꞌhọt Kim Cương ꞌcọ thôi khay ꞌnạ. Ngắm ꞌhọt ải Kim Cương ꞌcọ thôi. Ôi, ꞌmen ꞌnăng ꞌcọ ꞌchí pay ăn, hên ꞌva ꞌmá so ꞌcóng hảư ăn, au Kim Cương au ꞌmứa, au bảo ꞌmứa, au ꞌmứa ꞌva sí. ꞌI ꞌtẹ au Cương ꞌtẹ ngớt xỉu đó tươi ꞌnạ ꞌnọ. Ngắm ꞌhọt au Cương ꞌhứ ꞌva văn pha ôi. ꞌCợn khay pay. ꞌChí khắp ꞌlống ꞌmá khắp ê, háng ꞌtẹ, ꞌchọ ꞌchí pên ꞌnạ ꞌchí ꞌnọ. Khay ꞌcọ khắp hả ꞌnạ phăng ꞌnớ ꞌnị. Khảu ꞌva soi ết ꞌlạ ꞌdệt sai ꞌlạ, au pay ꞌdệt ꞌpau máư ꞌnọ ꞌmá au ê, hên ꞌnạ ꞌnẹ ꞌquá ꞌnạ ꞌchí. ꞌVa ết ꞌlạ sai ꞌlạ, au pay ꞌdệt ꞌmá ꞌmí ꞌnọi ꞌlạ ꞌmá au hên ꞌnạ. Khảu ꞌva soi ết ꞌlạ sai ꞌlạ, au pay ꞌdệt ꞌpau máư ꞌmá au hên ꞌnạ ꞌnẹ. Ô, pha, ꞌlạ ꞌngộ ꞌi ꞌtẹ. ꞌMứng hảư pay ꞌcọ ꞌi ꞌPiếng dọc dọc hên ꞌnị, ꞌmứng ngắm ꞌhọt ꞌi ꞌPiếng hên ngán. Ngắm ꞌhọt ꞌchí pay ꞌcọ ꞌnạ Phương Anh hên ꞌnạ ꞌcọ khảu ꞌmá hên ꞌmá đê ꞌmá ꞌlống xe hẳn, ꞌmá đê ꞌmá ꞌlống xe hỉ đi ꞌnọ. Pha ꞌmắn ngắm ꞌhọt ꞌmứng ꞌquá ꞌi ꞌmắn au khảu béng pay tỏn ꞌmắn ꞌcới, ꞌmắn ꞌhặc ꞌmắn ꞌcới. ꞌNạ Phương Anh ꞌtẹ dẻng pay song hó, ꞌdệt ꞌtẹ ꞌmắn au ꞌvạy hảư hó điêu. ꞌCợn khay ꞌchí pay tỏn ꞌnạ hó ꞌquá ꞌnạ. Hên ta son đeng ꞌmá pên ꞌchí ꞌchí hên chăn Phương Mai ta ꞌkị. Ô, ꞌmắn hên ta. Chăn ꞌnhính ꞌtẹ chăn ꞌnhính Phương. Chăn ꞌnhính ꞌtẹ chăn ꞌnhính ꞌva hên ta son đeng ꞌmá pên ꞌchí ꞌchí hên ꞌnạ. Hả? Hả ơi? Ta ổ mưa khăn này. Hả? Có ý hương cái này. Đi mắn cái mà ta của của đi. Mà chị ơi. Hả? ꞌMá chính hả? Ơ, đang khan ꞌmứng ꞌnạ. Ết Hưng, Ết Hưng, ô, ꞌmự ꞌhứ chắng pay, ꞌmự ꞌhứ chắng pay dam ꞌnớ. ꞌMự ꞌhứ ꞌlạ, ꞌmự ꞌhứ pay sú ꞌi ꞌPiếng, ꞌi pay sú ꞌi ꞌPiếng ꞌmá dam ꞌmứng ꞌmự ꞌhứ ꞌnạ. Ngắm ꞌhọt ꞌi ꞌPiếng thôi ꞌquá. ꞌI pay sú ngắm ꞌhọt ꞌi ꞌPiếng thôi, ꞌpi ꞌnhính ꞌnạ ꞌnị ꞌnạ. Con bà Yên dám bà nói bốc dám bắn. Pay ꞌcọ ꞌi pay dam hả ꞌnọ, ꞌmự ꞌhứ chắng ꞌi pay sú ꞌi ꞌPiếng ꞌmá dam ꞌmứng ꞌnị. ꞌCợn khay ꞌmá so bả báo thôi khay ꞌnạ. Em có thông báo thì em có. Khay đa. ꞌChí ꞌmá so ꞌcóng hảư áo Kim Cương áo báo ꞌmá hảư bá hên áo ꞌmá đa. Ờ, ꞌmá so bả báo thôi khay ꞌnạ, ꞌmá tham ꞌmá so ăn áo Kim Cương ꞌhướn ꞌi ꞌPiếng khay ꞌnạ. ꞌMắn báu ꞌchư dú ꞌpi, ꞌmắn dú ꞌcọ ꞌMướng ꞌMuổi đó. ꞌCọ pay so ꞌcọ ꞌhướn ꞌmắn thôi ꞌcốn ꞌnị, ꞌmá so ꞌcọ ꞌi ꞌPiếng, ꞌi ꞌPiếng chảu áo Kim Cương ꞌcọ đa ꞌmá hảư ꞌmứng ꞌnị. Chảu bá ꞌchí ꞌnạ ꞌmắn ꞌnạ. Chảu rồi. ꞌMắn dú ꞌcọ ꞌnguối ꞌcọ ꞌnị dú bản beng thôi ꞌnị ꞌnạ. ꞌMắn dú lắc chắc ꞌcọ đa lẻ ꞌnọ. ꞌMắn dú lắc ꞌnị ꞌnị. Bá ꞌi pay ꞌcọ áo Kim Cương ꞌmắn ꞌcọ ꞌtứ pay ꞌcọ ꞌhướn ꞌmắn thôi ꞌquá, ꞌmá so ꞌtáng ꞌhướn ꞌi ꞌPiếng ꞌmắn. ꞌMắn ꞌchư dú ꞌpi. Kể tí ꞌmá so ꞌtáng ꞌhướn ꞌi ꞌPiếng thôi ta ꞌquá. Ê, ꞌmá so ꞌtáng ꞌi ꞌPiếng thôi. Đàn em so ꞌtáng ꞌhướn ꞌi ꞌPiếng thôi ta ꞌquá. ꞌCợn khay báu đảy phua ꞌchí hảư báu thôi à? Hảư báu đảy phua ꞌmắn hảư báu thôi. ꞌNạ ꞌchí ꞌnớ. ꞌCợn hảư ꞌchí ói ꞌhéng so đa đảy phua chắng ꞌchí thôi ꞌnạ. Ừ, đảy phua chắng ꞌchí thôi. À, ôi ꞌnọ, ꞌnạ ái so ꞌcọ đa, pay hảư ꞌmứng phở ꞌnưng đi ꞌhại ꞌnọ. Cái phần kem ꞌmướng ꞌnị. Kem ꞌnọ ăn. Kem, kem. Kem thế mà còn bạn ꞌmướng ꞌnị. Ăn ăn. ꞌMắn áo ꞌmía sia ꞌlẹo. Chảu bá ai hả ꞌnị. Ờ, ăn ꞌtẹ áo ꞌmía đó. ꞌMắn áo ꞌmía sia đó. ꞌCợn ꞌmự ꞌhứ ꞌnạ pay cang ꞌtáng hên phả đaư pên báo thảu dú ꞌsịn ꞌnạ hák ꞌtáng pay hảư ꞌnớ. Ô, báo thảu ꞌmắn, áo ꞌmắn ta bá ꞌnị. Báo thảu ꞌmắn báo. Thảu, thế ꞌcọ ꞌmắn ꞌchí báo thảu máư. ꞌMắn báo thảu đặt của đây mà ꞌnị. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌchí báo thảu máư. Báo thảu ꞌcọ báo ꞌnị ꞌnạ. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌchí máư. Hon hên ꞌnị. Quay ꞌmá ꞌhướng ꞌnớ đé. ꞌNị ꞌmắn đang chăn ꞌnhính đang kin khảu. ꞌPi ꞌnọng ꞌnị pay dam ꞌi ꞌPiếng ꞌmá đé, pay so áo Kim Cương ꞌcứ ꞌi ꞌPiếng ꞌmá đé ꞌnị, ꞌmá ꞌhướn áo Kim Cương ꞌcứ ꞌMướng ꞌMuội thôi đó ꞌhướng ꞌnớ. ꞌMắn ꞌmá so ꞌi ꞌPiếng ꞌnớ, ꞌmắn hák ꞌmặc ꞌi ꞌPiếng thôi ꞌnị ꞌna. Quá. ꞌMắn ꞌmặc ꞌi ꞌPiếng thôi quá. Văng hết thảy bom, ꞌmá so áo Kim Cương. Ừ, ꞌmá so, ꞌmá so áo Kim Cương, ꞌcú ꞌna cóng hẳn áo báo ꞌmá, báo ꞌmá ꞌhí ꞌnặn ꞌnị. Cóng hẳn áo báo ꞌmá, báo ꞌmá. Ô, ꞌi. Cơn săng ꞌnị chắng ꞌi so đảy khen, khay, kháng ꞌnị pay ꞌcứ áo Phương Eng máư. Pay ꞌcứ ꞌpưn ꞌnớ bók ꞌmắn ꞌnạ, da hảư ꞌnén hung ói. ꞌI ꞌmí phua ꞌnọ pay ꞌpưn ꞌnạ, ꞌi đảy ꞌnọ. Ừ. ꞌI đảy ꞌtẹ ꞌnọ quá, ꞌi đảy pua chu ꞌtẹ ꞌmá khắp sống bế ꞌnọ quá. Ừ, ꞌi đảy ꞌnọ, ꞌi đảy ꞌnọ. ꞌVa pay ꞌcứ ꞌpưn ꞌnạ, da hảư lan é, hảư ꞌnén hung é ꞌnớ. So bả báo hảư lan é, hên ꞌva hên ꞌmắn ꞌi so hảư ꞌnị pay ꞌpưn ꞌnạ. Tẳng bài nó. ꞌVa đảy báo ꞌnạ điện ꞌmá sa ꞌnạ đé. Ờ, lắng đảy, lắng đảy hê hăn. Lan chắng hê hăn ꞌmới mắc kin lảu ꞌin hả? Ha, ui. Chứ so bả đảy pả ꞌmắn ꞌnọ, chắng chứ ꞌmen ꞌmắn ꞌnọ, chắng chứ hưp ꞌmắn ꞌnị. Au pha chăn ꞌnọ quá, au pha hai ꞌmắn. Pha chăn ꞌnọ sa ꞌcọ chả ꞌmứng é đảy ꞌmắn. Pha chăn sa ꞌchí bả ꞌmứng quá. Au pha hai ꞌnọ quá, chính quá. Pha hai à, hên, pha thảu ꞌnọi, sa chắng chả ꞌmứng thọ ꞌvạy bả báo, ꞌtẹ sa ꞌchí bả ꞌmứng đaư. Au khảu ꞌcứng. Sa hên ꞌmứng ta son, sa hên ꞌmứng ta son ꞌnặn sa ꞌi ꞌlen sia ꞌnọ ꞌvạy. Tai ꞌnọ ꞌi ꞌnạ. Ơi. ꞌMắn đưệt ta sa ꞌnạ, ꞌmắn đưệt sa, đưệt sa ꞌlế ꞌnọ. Chính é hảư ꞌnạ chính khắp bảo bái ꞌnạ, khong ꞌhéng kể tí, khong ꞌhéng kể tí ꞌmắn đưệt ta sa ꞌnạ ꞌcứ ꞌnạ. Hên. Tỏn ꞌnị ꞌchớ ꞌnạ ꞌlống pay ꞌcứ ꞌmứng tỏn ꞌnị, chắng khắp hảư ꞌmứng ꞌnị, ꞌmự ꞌhứ ꞌlống pay ꞌnọ đé. Chứ pay sú ꞌi ꞌPiếng ꞌmá dam ꞌmứng ꞌnạ, ꞌmứng ꞌcọ dú ꞌhướn thả ꞌtẹ ꞌphắn ꞌnạ. ꞌVa ꞌmứng ꞌcọ dú ꞌhướn ꞌtẹ ꞌchí báu ꞌpọ ꞌnọ. Mà khăn ꞌnị báu ꞌmá hẳn ꞌnạ chính. Khay đảy, khay kin đaư sa ꞌlẹo, báu khí sê đảy đaư. Báu lái sê đảy đaư. ꞌMự ꞌhứ chắng ꞌchí pay thôi quá. Khay ꞌmứng ꞌcọ dú ꞌhướn thả ꞌnạ cắp ꞌi ꞌPiếng ꞌchí ꞌmá dam ꞌmứng ꞌnị. Au ꞌhéng kin khảu sa ꞌi ꞌmắn ꞌnị hả, ꞌnhang ꞌtoi cang ꞌtáng pho ꞌcọ suôn đao ꞌmắn lắc ꞌlẹn. Hăng tua tua ꞌmắn ꞌcọ ꞌmắn thẻng ꞌmứa ꞌnăng tai hó ꞌnọ. ꞌMắn khôn lan ꞌmắn ꞌcọ ꞌmắn thẻng à. ꞌMứa ꞌnăng tai hó ꞌnọ. Pay ꞌcứ ꞌmắn thẻng ꞌnị ꞌmá. Mà chính ơi, hên cón ꞌnớ. Hên ꞌmí kiện ꞌmắn ꞌnị. Cón khé, ꞌpi ꞌnọng khé ꞌnị. Ờ, hên ꞌnị ꞌnớ. ꞌMự ꞌhứ ꞌnọng chắng ꞌlống pay ꞌnớ. ꞌNị ꞌnớ. ꞌMự ꞌhứ khỉ bô ꞌcọ ꞌchí ꞌmứa ꞌnạ ꞌnọ. ꞌMắn ꞌchí ꞌmứa hăng ꞌmắn ꞌnị. Cái này cháu đó. Ô hô, cơn chứ đâu mà đen. Mà đi. Mà đi. Đi văn lắm. Bắt phải đẩy đi. Đi, có má lượt hồi. Cơn mưa pú. Mưa pú pay đó cái này. Ừ, cái này, cái này, bón dú ꞌhướn thả ꞌnớ. Mẹ pu dú ꞌhướn thả ꞌnớ. Hên ꞌnị ꞌnớ căn ꞌnớ. Ờ, hên ꞌnớ. Ờ, hên ꞌnớ.